का रे नाना, अरे यो कई को फोटो है रे? अने बारकलो करी मेल्यो का रे? अरे काक्षा, यो बारकलो कोनी है। अरे यो तो सेल्फी पॉइंट है। अरे स्वच्छता सेल्फी पॉइंट है यो। अरे स्वच्छ सर्वेक्षण वही रहो है आपणे सुवासरा को। अरे फोटो खींची ने लाखो ना, सहयोग करो स्वच्छता में। का रे यो सेल वेल कई के बले? मारे समझ में नी, बके बता के कई करनो पड़ेगा? अरे बा सा, यो स्वच्छता सर्वेक्षण है, अणमें फोटो खींची ने आपे यो बतानो है कि आप अणी सुवासरा में आपणो योगदान दोगा स्वच्छ राखवा के बले। मतलब आप खुद की गंदगी नी करोगा। जब हर व्यक्ति गंदगी नी करेगा तो अपने आप ही पूरो शहर स्वच्छ हुई जाएगा। और हाँ, पाए गीलो कचरो और सूखा कचरा को निपटारो भी करनो पड़ेगा। वणी बले है यो स्वच्छ भारत अभियान के तहत चल रियो कार्यक्रम। तो काओ फोटो वाला बा, यो गीलो कसरो ने हुको कसरो कई वेगा हो? कसरो तो कसरो वेगे। अरे बा सा, कसरो तो कसरो वे, पर अणे कसरा में भी दो तीन प्रकार वैया आजकल। अरे, जैसे आपी प्लास्टिक वापरा, आपी प्लास्टिक के अलावा कई भी ऐसी चीजा वापरा जो कि हड़े गरे कोनी, वी सब हुका कचरा में आवे। ने गीला कचरा में वो आवे जो हड़ी जावे, जैसे कि आपी फल सब्जियां हड़ी जावे तो वणाए फेंका, आपणे घर में सब्जी वंची जावे, और भी कई जैसी चीजा आवे जो कि हड़ी सके, वी सब गीला कचरा में आवे। तो वणाए अलग-अलग करनो है, जणती आपी कचरा को निपटारो करी सका और वो आपणे पर्यावरण सुरक्षित बणी सका, साफ बणी सका। अरे बा सा, आई के नी समझ में? काक्षा, आज थी मु सुवासरा है स्वच्छ बनावा के बले संकल्प ली रो है, अणी बले सेल्फी पॉइंट पे सेल्फी खींचे ने स्टेटस बनाऊंगा। ने घर थी निकले हो तो वो कचरा है, दो डब्बा में रखूंगा अलग अलग। अरे गीलो कचरो निकलेगा वो हरा डब्बा में, ने सूखो कचरो निकलेगा वो नीला डब्बा में। अरे, मारो सुवासरा शहर स्वच्छ रहेगा तो मारो पूरो भारत स्वच्छ रहेगा। अरे, घर थी हम सुधरेंगे, युग सुधरेगा। का रे पीरिया, स्वच्छ भारत में तू सेल्फी खींचेगा ने सुवासरा नंबर 1 बनावा की कोशिश करेगा। मी तो थारा दोस्त है, मी थारे पासे का पासे अबार सेल्फी खींचावा ने मी संकल्प ला। सुवासरा है नंबर 1 बनावा की जिम्मेदारी माकी भी तो है, मी भी तो सुवासरा में रहा है। सुवासरा सबको है, सब कोशिश करांगा आपी, ने और जगावांगा ने सबे कहांगा कि सेल्फी पॉइंट में सेल्फी लो ने संकल्प लो कि कचरो आपी बाहर नी फेंकांगा, प्लास्टिक को उपयोग नी करांगा और अधिक ते अधिक पेड़ लगावा की हर संभव कोशिश करांगा आपी। पर्यावरण वंसेगा तो आपी रहांगा। मालूम कोनी पोर अणा दना ऑक्सीजन की कमी पड़ी थी। अरे पेड़ तो लगाना पड़ेगा रे, पेड़ की भी तो बात करांगा आपी स्वच्छ भारत में। तो का रे लिपण, स्वच्छ भारत अभियान में पेड़ की तो सही की रो तू हो। अरे सुवासरा में हरियाली भी वी जागा, स्वच्छता भी वी जागा, तो आपणो सुवासरा चमकी जागा, चमकी। अरे, तपत कतरी बढ़ी गई है अबे ही थी। हाल तो 10 अप्रैल चाली रो ने, गर्मी कतरी बढ़ी गई। और अतरी गर्मी तो अणी वेरा पड़े ही कोनी ने। वास्तव में पेड़ की कमी पड़ी गई है। अरे, पेड़ वेता तो आपणे यहाँ हरियाली वेती तो ठंडक रहती। अरे, कैमरा वाला बा, अरे, मारो फोटो खींचो, सेल्फी लो नी मारी। हैं? हऊ आणो जावे फोटो। अरे पीरूदा, होज मत करो, अशो फोटो खींचूं हो। देखवा वाला देखता रह जाए कि कई फोटो निकरियो है। अरे कैमरा वाला फोटो खींचो, वाता मत करो, माको नंबर आवे फिर। अरे पीरूदा, आई देख जो आई। अरे फोटो आवा था वो जोरदार। ले अबे बाहर आतो रे, माको ही फोटो खिंचाव दे नी खिंचाव दे, के यहाँ खिड़की में ज रहेगा तू। अरे फोटो वाला बा, फोटो लो नी, हाउ लीजो, मुंडो साफ आणो जाओ मारो। दोस्तों, माने तो सेल्फी पॉइंट पे सेल्फी लीने संकल्प ले लियो है स्वच्छ भारत को। सुवासरा है नंबर 1 वणे ने ज रांगा। अबे आपकी बारी है, आप भी संकल्प लो ने स्वच्छ भारत में आपणो योगदान दो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।